ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓰꓽ ꓕꓯ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓥ ꓪ ꓟꓴ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓢꓰꓼ ꓝꓲꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓬ ꓘꓰꓻ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓪꓴꓸ ꓔꓴˍ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓟꓽ ꓐꓳ ꓦ ꓟꓴ꓿ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓲ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓓꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓖꓴ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓓꓳꓹ ꓟꓴ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓙꓬ ꓕꓯ ꓪꓻ ꓜꓲ ꓙꓽ ꓜꓲꓼ ꓡꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓕꓴ ꓒꓲꓹ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓚꓵ ꓔꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓟꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵˍ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵˍ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓵˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓓ-ꓪꓴ ꓠꓬ ꓓ-ꓪꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓓꓴ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓬꓼˍ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟ ꓠꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓬꓼ ꓥ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓟꓽ ꓢꓴ ꓠꓬꓹ ꓡ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓬꓼ ꓢꓯꓼ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓙꓽ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪꓽ ꓫꓬꓼ ꓥ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓲ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓻ ꓪ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓐꓯˍ ꓥꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓔꓯ ꓟꓴ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓗꓪ ꓮ ꓟꓬ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓐ ꓟ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓒꓶꓻ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓶꓹ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓟ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓢ ꓡꓰ ꓤ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓦ ꓠꓯꓼ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓥꓳ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓶꓹ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓥꓳ ꓙꓳ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓠꓲ ꓤ ꓠ ꓔ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓢ ꓠꓲ ꓤ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓣꓳ꓿ ꓢ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓶꓹ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓟꓳꓻ ꓤ ꓢ ꓠꓲ ꓤ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓶꓹ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓽ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓟꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓶꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓶꓹ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓶꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓶꓹ ꓓꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓶꓹ ꓔꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓶꓹ ꓦꓲ ꓶꓹ ꓟꓳꓻ ꓤ ꓠꓲ ꓶꓹ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓠꓲ ꓤ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓳꓸ ꓟ ꓥ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓒꓶꓻ ꓟ ꓒꓶꓻ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓪ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓤ ꓜꓲꓼ ꓡꓰ ꓐꓹ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓥꓳ꓿